ཡ་ཇུ་ལེ། སིང་རྣམ་རྒྱལ་སཱབ། ཁམས་བཟང་ཇུ། ཏང་ས་ཀ་ཡ། ཇུ་ལེ་ཇུ། ཏང་ང་ཏང་ས་ཀ་ཡ། ད་རང་ཆ་ཁོག་ཉེ་རང་སྐྱོད་ཁོག་སྡོམ་ཁར་ན་ང་ཡོང་ཁོག་འགྲུབ་ཡིན་ན་འགྲུལ་ལེ། ལྡི་ལི་ཚོགས་པ་སླེབས་ཁོག་ལྡི་ལི་ག་སླེབས་སེ་ནོག་ད་མི་མང་སེ་ཟ་ཟུག་ཤིག་ཅི་འདུག་ག་ཉེ་རང་བསམ་འཆར་ཅི་ཡོད་དང་། མི་ས་ག་ཅིག་སྒྲིལ་ལ་ཡོང་དགོས་ཤེས་པོ། ཙ་པིག་སྒྲིལ་ལ་སོགས་ཐོ་མོ་ཡ་ཅི་འདུག་ཡོང་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་པོ་རྩ་བའི་གོ་དོན་པོ་ཅི་ནོག་ད་མ་ན་པར་ཏི་ངའི་པར་ཏི་ཨ་པར་ཏི་དུ་པར་ཏི་མ་ཟེར་པ་ལ་འདུག་ཅིག་སྒྲིལ་ཆ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་མེད་ནོག་དོ་སོ་ལ་ཚིག་གསུམ། ཨོ་ཁ་སོ། དག་ས་ངེ་རང་ལས་མི་ད་ཧ་ལམ་འགྲིག་ཆ་ཡོང་ཡོང་འདུག་པ། ཁོ་ཙམ་ཚེ་ཁེ་མོ་ཡོང་ནང་དེ་ཚེ་ང་ཏང་རྒྱལ་ལ་ཤ་ཆ་ཡ་ནོག་ཡ་ནི། དཔེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་མ་ན་ཡུལ་ཡུལ་ན་མ་ན་སྔར་ཤུ་ཤུ་མ་ན་ཕིང་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག་བསམ་མེད་ལགས་ངའི་བསམ་པ་དང་། མིན་ན་ཉེ་རང་ཟེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་མ་ན་ཁ་ཅིག་གི་དན་དེ་ཚིར་ཀེག་ཙོགས་ཤིག་གི་སོང་སྟངས་ཟེར་ན་དེ་ཙམ་ཅིག་ན་དེ་ནག་ཐག་ཞིག་བསྐུར་བ་མི་ནུག་པ་ཡ། ད་དཔེ་བྱས་ན་དག་ས་ཧ་ཏི་པ་ནོག་ཧོ་ཊེལ་པ་ནོག་ད་ནི་ང་ཏང་ཁ་ཅིག་ཧོང་པེ་ནེ་ཉེ་རང་ཅོ་ཉེ་ཅ་ལོ་ང་ཅོ་ཉེ་ཅ་ལོ། ཀུ་ལི་ཡ་ཆ་ཀ་ན་ཀྱོག་མ་ཆ་ཀ་ན་ཀྱོག་དག་ས་ཉལ་པ་ཅ་ན་ཀྱོག་ཕྱུག་པོ་ད་ཁ་ཅིག་པོ་དང་དེ་ཅ་ན་ཞག་མ་བདུན་བརྒྱད་དེ་ནས་བདུན་པ་མ་སོང་། ད་ཨང་ཆུ་ཝང་ཆུ་ས་ཀུན་ཨ་ཤ་ན་འདུག་སེ། ད་མ་སྟོ་རི་འདུག་སེ། ད་ཞར་ཀུན་སྐམ་སེ་མ་ན་མི་འདྲ་སེར་པོ་ཆེན་སེ་པད་པ་ཆེ་རུག་པ། མདོ་ལ་སྙིང་རྗེ་མ་ན་སྙིང་རྗེ་ལྟ་ཀ་ཅིག་མ་ན་ཡོང་མི་ང་ཏི་མི་ཀུན་ཐུགས་བསམ་སལ་ཆ་ཐུགས་སྣང་སལ་དགོས་ཤེས་ཅིག་ན་མེད་རོགས་ད། མ་ན་གཞོན་ནུ་ཡིན་འགྲོ་ཚོགས་པ་སོ་སོ། ཨ་མ་ཚོགས་པ། དགོན་པ་ཚོགས་པ། ཚང་མ་ན་ད་མ་ན་ངའི་ད་བསམ་ཚུལ་ཅིག་བཤད་ན་ཁོ་ཡ་མི་ངེ་ཡིན་ཞོ་ན་ཙམ་ སོང་། ཡུལ་ཁག་རེ་རེ་ན་མི་རེ་རེ་ཡོང་ན་ཙམ་སོང་། མི་ནི་སྔར་ངའི་ཕེ་ཡོང་ན་ཙམ་ཞིག་སོང་། དུ་ཡང་ཆོས་ཡིན་ནོག་པ། ཆོས་མ་ན་མ་ཎི་མ་ན་མ་སྟོན་ཧོང་པ་མ་སྟོན་པ་འདུག་ན་འགྲིག་སོང་པ། ག་པེ་འདུག་ན་འགྲིག་ཆ་མི་ནོག་པ། ཨོ་ཐ་ལང་ལེ་དག་ས་ངེ་རང་འདི་ཀ་ཙམ་ཚེར་གར་དགོན་པ་སི་བི་ཙམ་ཚེག་མི་འདུག་མ་ཎི་མ་ཎི་ཆ་རུག་ཆོས་ཆོས་རུག་ངེ་རང་ནེ་སྒྲོལ་མ་སྟོན་འདུག་ངེ་རང་ཟེར་ན་དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཁོ་འདུག་ནི་ཨ་གར་གོ་ཀ་གེ་ལི་རུག་ནང་འདུག་ཨར་ག་ཏོར་གན་པོ་ཚང་མ་འདུག་སེ་ནོག་དེ་ཚང་མ་ཅིན་ཅན་འདུག་ཡ་ལེ། འདི་ཀ་ཡོང་སེ་ང་ཏང་ཁམ་དོན་དགེ་སྦྱོར་ཅན་མ་ཎི་སྟོན་ནི་ཅི་འདུག་ཆས་པོ། ཨང་ཀེ་ང་ཏང་མ་ན་དཔེར་ན་ཤར་ཡ་ཤར་ཚང་མ་ང་ཏང་ཀམ་ཡོང་འདུག་ཡོང་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག་ང་ཏང་འདི་ཀ་མ་ཡོང་བའི་སྐྱོན་ནི་ཏོག་མིག་གིས་མ་མཐོང་བའི་སྐྱོན་པོ་ངེ་རང་ཟེར་ན་དེ་ཙམ་སྙིང་རྗེ་མ་ཚོར་བ་ཡིན་ནོག་ཨོ་ད་དོ་ས་ངེ་རང་ཟེར་ཡི་པོ་ད་ཁོ་ང་ཏང་ཡུ་ཊུབ་ཅིག་རྒྱ་རྒྱང་མཐོང་ཅིག་ག་གཟིགས་ས་ནོག་ག་ལེ་ག་ཟུག་ཤིག་འདུག་དག་ས་འདི་གི་ངོས་པི་ཡོང་སེ་མ་ན་འདུག་ག་སེ་ད་མིག་པ་མཐོང་ན་དེ་ཁོ་སེམས་མ་རྒ་སྙིང་རྗེ་ན་དགའ་བ་ག་ཟུག་ཤིག་གོ་མཆར་བ་བོ། ད་དཀགས་པོ་འདུག་ང་འདི་བ་ཟར་ལ་ཁོ་རེ་མ་འགྲིག་ད་འདི་གི་ཡོང་དགོས་ཤ་འདུག་བསམ་སེ། སྣང་བ་ཐུགས་སྣང་འཁོར་ཆ་རག་པ་མེན་ནོ། དེ་ནི་དོ་མ་འོང་ན་ནི་མ་ན་མི་གཅིག་ཅི་ཡང་མང་ཉིས་ཙམ་མ་ལ་མེད་མཁན་ཅི་སུ་ཡོད་ལ་མེད་མཁན་ཅི་མ་ན་ས་བི་ལི་ཡང་ལ་སྐྱོ་མེད་ཀྱ། ཧ་ན་མི་ཅུ་ཡང་ཅ་ཅི་བ་ལ་སྐྱོ་ཁོ་ས་བི་ལི་ཚང་དག་ས་རི་ཀའི་ནོ་མོ་ཅུ་ཅུ་དང་མི་ནོ། ཁོང་ང་ཏི་པ་རི་ཡོང་སེ་མི་ནེ་སྔས་ཕེ་ཡོང་དུ་ང་ཏྲ་ཅི་ཕེ་ཡོང་སྤུན་དེ་ཡོང་སྐྱོ་ཅེས་པོ་ལ་འོས་པ་ན་ཁོང་བསམ་བློ་བཏང་སེ་ ཡོང་སོ་ཁོ་ཁྲ་ཁྲུ་བ་ལྟ་ཅ་ཞིག་དང་ནོ་མོ་ཅུ་ཅི་མ་ལ་ང་ཁོང་ཁོ་རང་ཁྲོ་པ་ཞིག་ག་རེ། ཁྱི་རི་སིཀས་ཤེ་ཌུལ་ག་རེ། ཏོ་ཙོགས་པོ་ངའང་བྱུང་ཡོད་ལ་ང་ཞི་གང་བོ་པ་ཙེ་ཙོགས་སིཀས་ཤེ་ཌུལ་ག་རེ་བ། ཁྱི་རི་ཡོད་ས་ཡོད་ས་ཡིན་ན་ད་ཡ་ཡོད་ས་བཟོ་ཟེར་ཆོག་མེད་ན་ཧ། ཁྱེད་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བ་འདི་གོ་ཨེག་ཛམ་འགྲུལ་ལས་སྒོམ་འགྲུལ་སྐྱབས་སེ་སོང་སེ་ཟེར་མཁན་པ་སང་ཨུལ་ཊ་ག་རེ། ཁྱི་རི་སིཀས་ཤེ་ཌུལ་ག་རེ། ཁྱེད་རང་སྲིང་མོ་ལ་ཆུ་བཏང་ས་ཟེར་མཁན་འདི་སྤེ་ར་རིག་འདུག་འདུག་ཀུན་མ་ན་དད་པ་མེད་མཁན་ནི་མ་ན། ང་སེམས་ང་ཡོན་ཏན་ན་སིལ་ག་ཅིན་ཡ་ལེ། ཅང་མ་སིལ་ག་འདུག་སང་ཐུ་ཨེ་འདུག་ཐུ་ཨེ་ཅ་འདུག་སམ། ཉིས་ལྡབ་པོ་ཐུ་ཨ་སུམ་ལྡབ་པོ་ཐུ་ཨེ་ཅ་འདུག་ག་རེ་དང་ཅ་ཞིག་ཐོབ་ཅ་ཞིག་པེ་ན་ཁོང་ཚར་ན་སྲུང་མི་སྲུང་ཧ། ཚར་ན་འགྲིག་གི་སྲུང་ཁག་འདི་པག་པི་ཡ་ 6 བ་ཇེ་ 7 བ་ཇེ་ཁོང་ཚར་ན་སྲུང་ཅ་ནོག་དེ་དེའུ་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་བ་འདུག་མ་ན་ན་བ་མ་ན་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡང་ཡང་ཅི་མ་བཏང་པ་ལ་མ་རུ་གོ་སྡོམ་ཅིག་ ཅི་ནོག་སེམས་སེམས་མི་གཏིང་ན་དག་ས་ལགས་པོ་གར་ཡ་རྒྱ་ཆུ་ཡོད་ཟེར་ཆ་ནོ་བི་རིགས་ཆ་གོར་མེན་ནི་མ་ན་ཡུ་ཊི་ལགས་ང་ཅན་སོང་ང་ཏོ་ང་ཅན་ཧ་ལ་སྤེག་ཚོར་མེད། ལམ་ཆོད་འགྲོ་ལམ་ཞང་ཅན་ལྟར་ཁོལ་བཏང་འགྲོ། མ་ན་རེལ་ལམ་ཆོད་འགྲོ་ལེ། རེལ་ལམ་མང་ཅི་ཅུན་ག་རེ་ཐོ་རེ་ལགས་པོ་ལ་སྲུང་སྐྱོབ་ཅི་མེད་ན་སེ་ཞི་ལ་ཡ་སྲུང་སྐྱོབ་ལ་ནེ་སྲུང་སྐྱོབ་དག་ས་ཡུ་ནུ་ག་ལ་ན་མ་ཐོབ་པ་ནོག་ད་ མ་ཐོབ་ན་ད་དེ་གི་སྐྱོད་དགོས་ཤེས་འོས་པ་ནོག་ས་མ་ཡ། ད་མ་རིག་སྐྱོད་ན་ནི་ཐུགས་རྗེ་ཟེར་ཡ་ལེ་ཡ་སི་སུ་མ་ལ་ན། མ་ཐིག་ནང་མེད་ཁ་ནི་མ་ན། ཉེ་རི་ཞལ་ལྟ་མ་བདེ་མོ་བོས་པ་ལི། དག་ས་ང་དང་མི་མང་ཙམ་དུ་ཡོང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་རང་འདུག་དག་ས་ལྟ་སྐྱིད་ཀྱི་འདུག་ད་རང་རང་གི་རྫིང་བཅོས་ཡུ་ར་བཅོས་རགས་བཅོས་དེ་ཟུག་ཅིག་གཞན་ཅིག་འདུག་ན། དེ་ནས་སྟིང་མ་ང་དང་དཀགས་པོ་ཆ་ཆ་བཞིན་ཙམ་ཡིན་ན་ངེ་རང་ཟེར་ན་མ་ཡུང་པེ་ནེ་འཁྲུལ་མ་འཁྲུལ་བ་ངེ་དང་ཡོང་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཅན་འདུག་བསམ་མེད་ན། ང་དང་དག་ས་བིལ་ཌིང་ཅིག་ཀྱང་བཅོས། ཡུལ་ལ་མི་ཊིང་ཧལ་བཅོས། ད་ཆོག་སྲིད་ན་རྒྱ་ལ་ཡིན་ནོག་ལེ་ཀིན་ཐོ་རས་ལ་ང་དང་ང་ཏི་དབང་པོ་བུ་དེ་ཅང་མི་འདོད་ཅ་ཞིག་སོང་སེ་རྒྱ་གར་པའི་སྒང་ན་ཁོང་ང་བིལ་ཌིང་བཅོས་སེ་བོར་བ་ཆོག་སྲིད་ནི་ང་དང་ཆ་ཆ་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དོ་ས་ཡིན་ནོག་དོ་ཚང་དང་ཅི་ཡང་ནོག་པོ་དག་ས་ཅི་ཅོ། ད་ང་དང་དག་ས་ན་ནག་ཐག་ཞིག་མ་ཅོ་ན་ཐོ་རེ་མན་ཤི་ཅུན་སྤེ་ཤི་ན་ང་རི་གུང་ཐག་རི་ཤི་ང་དང་ན་ཡང་མི་ཀུན་ཐུག་ཙ་ན་ལབ་ཇ་ཟེར་ན་བསམ་ཚུལ་ཅིག་ཤར་པའི་ཡུག་ཤིག་ང་དང་ཡོང་དགོས་ཤ་རུག་ཐུས་པ་ལ་ཞག་ཤིག་གི་ཀི་ར་ཀི་ཀི་མོ་ཧབ་རྒྱ་དྲུག་གི་ཆ་ནང་ཡོང་དགོས་ཤ་རུག་ཟེར་ན་ང་ཏི་གེ་སུ་ཡོང་ཟེར་པ་ལེ། ཏེ་ལ་དྭགས་པོ་ལེ་ན་རྒྱ་གར་པ་གང་ན་ཏེ་ང་ཏི་ལུང་པ་ག་ལུས་ཟེར་ལུས་ཤ་ནོ། ཐུག་ན་བསམ་ལུགས་པ་དོ་ཙ་པིག་ཤིག་པ་ན་ཁོ་ནག་ཐག་ཆུང་ཅིག་ག་ང་ཏི་ག་སུ་མི་ཡོང་ནི། ང་ཏི་ག་ཐོ་ར་བིལ་ཌིང་ཅིག་ཉིས་ཐོག་ལྔ་ཐོག་དགུ་ཐོག་ཐག་དགུ་པེག་ཅིག་ཟེར། དེ་ཡང་པ་ཧོ་ཊེལ་པོ་ཧྲུལ་ལེ་ན་ང་ཏི་མི་གུན་ཧོ་ཊེལ་པོ་ང་ཏི་ཧོ་ཊེལ་ལེ་སུ་ཕུལ་ང་ཏང་སུ་ཟེར་ ང་ཏང་ཅུ་གི་དེ་ར་པོ་ཆག་དེ་ག་རྐང་པ་པ་ར་ཏག་ཟེར་ 50000 ཏང་ཟེར་ན་ཡ་ཁ་རག་སུ་ཆ་ནོ། ཨོ་ན་ཏེ་ནེ་མ་ཏ་ནེ་ང་ཏི་ཤེས་རིག་པོ་སྟོར་ད། ང་ཏང་ཉམ་པོ་ང་ཏང་ཉིས་ཀ་ཉམ་པོ་འཛོམ་ཨིན། ཆ་ག་པོ་མ་ན་ལེ་ཀུ་ན་ཀ་ཟུག་སུ་ཁྱེད་ཀྱི་ཡུལ་ལ་ཨི་ཟུག་ཤག་སི་ཡཏ་ཅི་དུག་ཨི་ཟུག་ཨ་དི་ཀ་རི་དུག་ཧ། དོང་ཏེ་ལགས་པོ་སྐྱོབ་ཉན་ཆ་དུག་ཟེར་ཁན་ཟེར་ཙམ་མ་ཟེར། ང་ཏང་ཇ་ག་སུམ་བཞི་ཇ་ག་ཅིག་ཅེ་མེན་ཇ་ག་ལྔ་དྲུག་ཅེ་མོ་ཙམ་མོ་ཁོང་ལེགས་ཆ་ཏ། ཁྱེད་ཀྱི་ཡུལ་ལ་ཨི་ཟུག་ཅིག་མི་ཨ་དི་ཀ་རི་དུག་ལ་དྭགས་ལ་ལྟ་ཁན་ཅིག་མིག་ཉིས་ཀ་ན་ལྟ་ཁན་ཅིག་དུག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ལོ་མ་ལོ། ཏེ་མིག་ཉིས་ཀ་ན་ལྟ་ཁན་ཅིག་ཡོད་ན་ཏ་མི་སི་ལྟ་ཁན་པོ་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་ཨིན་ནོག་ཟེར་ང་སྤེ་ར་ས་བིན། ཏེ་མིན་ལྟ་ཁན་ཨིན་ན་ཏ་སྐྱོད་དགོས་ཏ། དེ་རིང་དུས་པའི་ཀུ་ཅོ་ཟ་དགོས་པ་ཏ། སྐྱོད་དགོས་ཅེས་སྐྱོད་ཅེས་ཅི་བ་ང་ཅ་ཨ་པར་ཏི་ན་ཅ་དེ་པར་ཏི་ཝར་ཏི་མ་ན་མ་ཟེར་པ་གོ་མ་ཏ་ལགས་པོ་རང་པོ་མ་ན་ས་ཏེ་ཅིག་ཟ་ན་ཏེ་ནི་དོ་ཐུག་སོ་ཡང་དེ་ཡང་ནོར་འཁྲུལ་ལོ་ནི་ང་ཅ་སྐར་དགོས་པ་ས་ལ་ནི་མེན་ནོ། བསམ་ཚུལ་ཅིག་ཤ་ཟེར་བ་ཏ། གོ་མ་ང་ཏང་ལགས་པོ་བསམ་པ་ཡོང་དགོས། ལགས་པོ་ལ་སྲུང་སྐྱོབ་ཅིག་དགོས་པ། ནི་ང་ཏང་མ་ན་ ཅི་སྟེང་ན་ཅོས་སང་གོ་ཅི་ཅོས་ན་གོ་ཅི་པོ་རང་ཅོག་པ་མེན་ནོ། བིལ་ཀུལ། བིལ་ཀུལ། ཏེ་ནི་དག་ས་ཨི་སྤེ་ཤི་ལི་མ་ན་ད་ཡུལ་ཁག་ཕ་ལ་ཅིག་ན་མི་གཉིས། ཡུལ་ཁག་རེ་རེ་མི་གཉིས་ཡོད་ན་ཙམ་སོང་། ལྔ་ལྔ་ཡོད་ན་ཙམ་སོང་། གསུམ་གསུམ་ཡོད་ན་ཙམ་སོང་། འདི་གོ་རོན་པོ་གང་པི་དུས་ལ་ཏེ་མི་ས་ཙ་པིག་ཞིག་ཏེ་ཉན་ཐོང་པོ་ཟིག་ཟུག་ལ་ཕོ་ལ་ནོག། ཏེ་ནེ་བི་ཌིའོ་ཏེ་ཟུག་ཅི་ཟེར་ཅན་ད་ཙག་པར་པ་ཏེ་ཟུག་ཡོང་ན་ཁོང་སང་ད་ཟུག་མི་མང་པོ་དུག་བསམ་སེ་ཏེ་ག་སྣང་བ་མ་རིག་ཤ་ཆ་ནོག་སམ་མ་ང་ཏང་བསམ་ཚུལ་པོ་མི་རང་། ཏེ་མི་ཅི་ཅི་ཉིས་ཤིག་ཁོ་ཉི་མ་ཚེ་རེ་ལྟོགས་རེ་དུག་སེ་དང་དུག་སེ་དུག། ད་ཨ་ཟུ་ང་ཏི་མི་མང་མི་སི་པ་ཨ་ཟུ་སྟན་པ་ས་བ་དུག་སེ་ནོག། ཉེ་ཞང་བཞུགས་སེ་ནོག། ང་ཏང་དུག་མ་ཡན་ཏེ་སོ་མི་ཏེ་ང་ཉེ་མ་ནི་ཉན་ཆ་མེ་ནོག། ད་མ་ན་ད་རེ་བཞུགས་སེ་ནོག། སྒང་ཅི་སོང་ཏེ་ནི་མེ་རེ་མི་ནོ་མོ་ཀུན་མང་པོ་དུག་སེ་དུག། ཏེ་ནི་དང་གཞོན་ནུ་མང་པོ་ཡོང་སེ་རེ་གི་ལེག་ཅར་ས་དུག། ང་ཅ་ཉམ་པོ་ཨིན། ཁ་ཅིག་ཡང་ང་ཟུག་ཤིག་ཡོང་ཆ་མེད་ན་ད་དབ་དབ་ཨིན། འོ་ན། འོ་ན། ཏེ་ནི་ངའི་ཟེར་པ་དོ་ཨ་བ་ན་མ་མ་འཇིགས་ན་ཏེ་ནི་ཡང་ཅི་ཅི་འཇིགས་ཤ་ཅི་ཅང་མི་ནག་པ་ར། ཧ། ཨ་བེ་སྤེ་ར་ར་འཇིགས་གོ། ཨ་མེ་སྤེ་ར་ར་འཇིགས་གོ་ཟེར་དོ་འཇིགས་ཤ་ཨིན་ན་ཧེ། ད་ང་ས་མེད་ནག་པ་ལེ་དག་ས་ཀ་སོང་ཅིག་མ་ན་ཡང་ངུ་ནི་ཀ་ཙམ་ཚེ་ཀོ་རབ་ཤན་ཡོད་ན་དོ་ནི་ཀ་ལ་གུ་ཆེ་ཅན་ཙོགས་ཟེར་སོ་ས་ན་ཁོང་འཇིགས་སོང་སེ་ནོག། དོ་ན་མ་ཅུ་གི་ནང་སྟག་མ་ཁོང་ང་མ་ན་མེད་པ་ནོག་ལེ། ཤི་ན་ཤི་ཅུག་ཅ་ནོག་ཁོང་། ད་བདེན་པ། དོ་ཙོགས་སང་ཡིན་ཅག་ལྟ་སི་ཁྱེར་ན། ལྟ་སི་ཁྱེར་ན་དེ་རིགས་ཤིག་སུ་བསམ་མེད་ན་ག་ནི་མ་ན། ཐོ་རེ་ཡུལ་ཅིག་ཆ་མི་ཆ་ཆ་ན་ད་མན་ཏག་ཆ་དུས་ཤི་ལེབ་ཅན་ཅེ་དུག་སམ་མ་ང་སམ་ར། ད་ན་ཡི་རྒྱལ་པ་སོང་ཟེར་ཅན་ཅེ་དུག། ཨོ་ཨིན། ཨིན་ཨིན་ཙོགས། རེད། ཨོ་དུ་ལ་ང་ཏང་སྐྱག་ཚག་དམ་སེ་མི་ས་བ་སྐྱོད་གོ་ཤང་ཙམ་དུ་དིང་ད་མ་རི་ཤུ་དང་སེ་ཡང་དེ་དིང་མ་རི་ཤུ་སྐྱོད་དུག། ད་རུང་ཡིན་ན་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་ཅག་སྐྱིད་ཚོགས་ན་མི་མང་ཙམ་དུ་མ་སྐྱོད། དགོན་པ་ན་སྐྱོད། ཚོགས་པ་སོ་སོའི་སྐྱོད། ཡུལ་ཁག་སོ་སོའི་སྐྱོད། ཧོ་ལེ་ཤམ་ན་སྐྱོད། ནུབ་ར་ན་སྐྱོད། བྱང་ཐང་ན་སྐྱོད། ཡ་ཀར་གིལ་ན་སྐྱོད། མི་མང་ཙམ་ཞིག་སྐྱོད་ནང་ཏེ་ནི་དོ་སྐྱོད་ན་ཏེ་ནི་ཙམ་ཞིག་ཨི་ཇ་རུ་ཟེར་ན་མེད་སིབ་ཤ། སིབ་ཤ་ཏེ་ཤིང་མ་རུམ་པོ་ཆེ་ན་ཏེ་ལྕགས་པ་ཉམས་མ་རོགས་ཟེར་དོ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནི་དོ་སིབ་པོ་ཆེ་ཆ་སྔ་མེ་ཏ་སྤེ་ནོག། ཁོ་ནི་ཆིག་སྒྲིལ་མེད་ན་ཏེ་ནི་ཅི་རུ་ཟེར། ཏེ་ནི་པེ་མེ་ཡུར་གོ་མ་ན་ཨ་བ་ཡུར་གོ། དིང་བ་ཡུར་གོ་ཟ་ཟན་ཨ་བ་དིང་བ་ཟ་ཟན་ཟན་ཁེ་ཆང་ཡིན་ནོ། དེ་ཕི་ཡ་ཕོ་ལོང་ཅིག་ང་ཏང་ཚང་མ་ལོག་སེ་རིལ་བཏང་ན། རིལ་བཏང་ན་ལྷ་མོ་ཆ། ལྷ་མོ་ཆ་ཆ། དེ་ཅིག་གཉིས་སི་ཀ་ནས་འདུག་ན་ཁོ་ལོ་མང་པོ་གོ་ཆ་ནོ། དེ་ཡིན་ནང་ད་ཕོ་ལོང་པང་པང་ཅིག་ཏང་རིལ་ཉན་ཆ་ནོ། ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཀ་ཡང་ཡིན་ན་ཚིག་གསུམ། དག་ས་ང་ཏང་ཡིན་མ་ན་སེམས་སོ་རང་རང་ལ་མྱོང་ཚུལ་པོ་ང་ཏང་ལྟ་ན་ང་ཏང་མི་བསམ་པ་ཆུང་ཚེ་ཡིན་ན་ཁ་རྗེ་ང་ཏང་ཁོལ་ཁོལ་ལ་ཨ་མ་འོན་ལ་སོ་དང་མིན་བ་ནི། ཡིན་ནོག། ད་ཁོང་འདི་ཀ་ཞག་པོ་ལ་ན་ང་ཞག་པོ་ང་འདུག་གི་ཟེར་ན་དགའ་སོང་། ཨ་མ་ཆུང་བ་ཟ། ན་དེ་མི་ཤ་ཁལ་མོ་མཐོང་གོ། དེ་མི་ངོ་ནི་ཚ་ན་ཡོང་གོ། དེ་མི་ངོ་ལ་ཤ་ཚ་ཡོང་གོ། ང་ཏང་རྡོ་ཐོག་སེ་མེད་ན་ང་ཏང་མ་ན་ནང་པ་བཅུག་སེ་མ་ན་སྙིང་རྗེ་མེད་ཁ་ནི་རྟགས་སོང་བ་རེད། ཙོག་ཙོག་བག་ཀ་སོང་དོ་ཏན་ཏན་སོང་ཡིན་སྤེ་ར་ལ་ང་སོང་ཟེར། ང་རྡོ་ཙོག་ལ་སྐྱོད་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག། ད་ང་ཞག་སྐྱེ་ང་ཏང་སྐྱེ་ཚང་མ་ལ་འདི་ན་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་དེ་ང་ཞག་ས་དགོངས་པ་སལ་མ་བཅོས། ཏེ་ནེ་མི་ས་ཚང་མ་ས་ཉོན་ཚང་མ་སྐྱོད་ཆ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་ཇུ་ཇུ། ཚང་མས་ཡུལ་ག་ན་ཡོད་དུ་ཤམ་ན་འགྲོ་ནུབ་ར་ཟངས་དཀར་མ་ན་ག་ན་ཡིན་ནང་ཡ་ཅིག་ཅིག་ཡིན་ན་ག་ཏྲ་ཅིག་ཡིན་ཕི་ན་མི་ནས་ཕི་ན་སྐར་མ་སུ་མི་ཕི་ན་ཧ་ལ། ཡ་ཚང་མ་སྐྱོད་ལོ། ཏེ་སྐྱོད་ན་ནི་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་ཉེ་རང་འོ་ཡ་ཇུ་ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་རམ་པ་སི་ཇུ་ཇུ་ཇུ། ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཏེ་ནེ་ང་ཞི་ཏེ་ཀ་ནོར་འཁྲུལ་ལོས་ན་ཏེ་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པར་ལ་དགོངས་པ་སལ། ཟེར་ཟོ་བདེ་མོ་མེད་འགྲོ། བྲིས་ཟོ་བདེ་མོ་མེད་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ཡི་ཀ་གཟུགས་པོ་ནོག་ཅི་ལོ་མཆོད་རྟེན་པོ་ཡ་ལེ། མང་དོ་རྗེ་སྟོབས་དང་ནི་མཆོད་རྟེན་ནི་པག་འདི་ཀ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་འདི་ཀ་སྐྱོད་ན་ནི་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བསོད་བདེ་ཆེ། བསོད་ནམས་ཆེ། སྐལ་བ་བཟང་ཞུས། སྐྱོད་དགོས་ཆེ་ཟེར་དགོས་དོ་མི་ནོག། སྟིང་ན་ཡོད་དེ་མི་ཕན་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།